A too neba na potee nana bona aba to hapuru ni nana bona koara te Hunavaan. O meho aba to baitono rori bona koara, na potee rori bona vua to kuu vo nana hanana. Beori baitono bona koara, e Setan repaa pahin nomaa koa, eove repaa gono kahi vahaa ribari bona koara vai to paa taneba vaevuru vuha riori. O meho aba na potee rori bona vua to kuu vo nana teo hum vasuvasuana. Eori he baitono bona koara, meori paa manaata vakahu koa bari. Eori he tea moramora kurusu bata. Evehee suku bona koara saka va-ana-ana vakikisi haa tea vuha riori, meori saka paa tei vabebeahu haa. Eori he vatatana me bona maa ponisi ae sitore, suku bene eori na vamanamana bona koara, meori paa saku koa tea kuu kahi bono vamanamana teori. O meho aba na potee rori bono vua vai to kuu vo tea subui vai a toutou. Eori na baitono bona koara te Hunavaan. Evehee amaa upeupehe na tootoo va teo munana, ae amaa manimanin va tea gono bona bero a taba, ae amaa manimanin na meha maa taba na hovo maa, meori paa asun vamate bona koara. Mea koara saka paa vavuvua haa tea tootoo teori. O meho aba he na potee rori bono vua vai to kuu vo teo kasuana vai o mataa. Na baitono bona koara, meori paa manaata bari. Mea koara paa vavuvua tea vuha riori. Potee bono vua to vatavusu bono 30 o vua, amaa meha he 60 o vua, amaa meha he na vatavusu bono o 100 o vua.